Hoki gali mo katoa ia te lahi ʻo te fale fono fakahau moka hili ki ai ia te ʻu koloa ʻo te gāue fakatufuga ʻa ʻotatou motu. Ko te moʻoni ʻaia neʻe mahino vave pē kiā nātou takitaki ʻo te foʻi fono ʻa nātou fafine. Koia neʻe nātou loto pē ke fakamaʻuhiga ia te ʻaho Falani ʻaki ia he fakahāhā ʻo te ʻu koloa fakatufuga. Kaʻe kana māʻopoʻopo lā ia te ʻu fale gāue henā ʻe toe kehe age pē ia he taulekaleka, kaʻe neʻe feʻauga pē ia te ʻaho ʻaia. Tou faiga ʻi tomātou fale gāue ke mātou kau ki te ʻu fakafiafia ʻaenī ʻo te ʻaho Falani, pea mo faiga pē foki pe ʻe fakatau ʻamātou ʻu kiʻi meʻa gāue ʻo tomātou ʻapi. Ko te faʻahi ʻaenī neʻe fai ke te ʻu fakatuʻutuʻu ʻo ʻuhiga lā mo te kiʻi faʻahi ko ke sio ai te fale ʻaenī. Ko te holi ai pē ʻaē ʻa mātou ke ʻiloʻi e Falani ʻe hoko pē ia te ʻu fakakaukau ʻo ʻuhiga pē mo tomātou maʻuli, tomātou maʻuli fakamālama ʻe lagi toe feiā pē lā mo tomātou ʻu maʻuli fakasino, ʻe mātou gaohi anai hamātou ʻu gāue ke maʻuli fuli ai pē te hahaʻi fuli. Koia ʻaia Lusia ko taku tali ʻaia ki te ʻuhiga ʻa tamātou haʻu ki henī, ko te laga maʻuli ai pē ʻi te ʻuhiga ʻa te ʻaho Falani ke ʻiloʻi e Falani ʻe mātou holi ki Falani ke nātou fakamaʻuli ia ʻUvea nei. Neʻe fiafia ia nātou haʻu mamata ʻi te puleʻaki ʻaenā. Lahi ia te toʻo ʻonātou tauhi ʻofa, talanoa ʻihi ki te kehe age ʻi henī ʻo te fakapenapena ʻo te ʻu koloa fakatātou. Ka ʻe tui figota ia te Pasifika kaʻe mole foki nātou gaohi moʻi fau fuli. Toe feiā pē ki te tohi lafi, ʻo tonu pē ke fakamālohiʻi ia te gāue fakatufuga he ko te hā mai ʻaia ʻo te meʻa ʻe tahi nofo ʻi te fakakaukau ʻa te tagata pea mo te fafine tufuga ʻUvea.